अरे तू फोन पे बात कर रहा था तो क्या एहसान कर रहा था और गर्मी दिखा रहा है मेरे को? अरे विजय, हाँ, नीचे कई करे? हाँ। क्यों रे, देख के नहीं चल सकता है तू? अरे तो भाई, तू भी देख के चल सकता था ना, मैं फोन पे बात कर रहा था। अरे तू फोन पे बात कर रहा था तो क्या एहसान कर रहा था और गर्मी दिखा रहा है मेरे को? अबे साले, तूने मुझे झापट मारा? रुक, अभी तेरी अभी हेकड़ी निकालता हूँ। सुन रवि, तीन चार छोरा लेके आ तो मोटरसाइकिल पे, एक का हाथ पग तोड़ना है आज। अच्छा, तू तीन चार लड़के बुलवा रहा है मेरे हाथ पग तुड़वाने? रुक अभी। हाँ अर्जुन, अपनी अल्टो खड़ी है बाहर, उसमें 8-10 लड़के भर के ला तो तू। क्यों नहीं आएंगे? अरे तू जबरदस्ती भर के ला। अच्छा, अल्टो मंगवा रहा है। सुन रवि, मोटरसाइकिल कैंसिल कर, अपनी बोलेरो खड़ी है, 10-12 लड़के भर के ला तो उसमें, इसके हाथ पैर तोड़ने ही है आज। सुन अर्जुन, अपनी अल्टो कार कैंसिल, ट्रैक्टर ट्राली लेके अपनी तू उमें 20-25 आदमी भर के ला। यो हमारा हाथ पाँव कई तुड़वाएगा, आज मैं तुड़वाऊंगा इका हाथ पाँव। अच्छा, 20-25 आदमी बुलवा रिया है, वो भी ट्राली भर के। सुन रवि, बोलेरो कैंसिल, फटाफट दो ट्राली भर के ला 50 आदमी की। आज तो इका हाथ पग तुड़वा के ही मानूंगा मैं भी। अच्छा, एक ट्राली और मंगवा रिया है ये। सुन अर्जुन, एक ट्राली और भरवा के लेके आ, कम से कम 50 आदमी आनो चाहिए। अब देख, 50 आदमी आ रिया है, अब देख थारा कसा हाथ पाँव तुड़वाऊंगा मैं। अच्छा, तो म्हारा का 5-10 आदमी आ रिया है? म्हारा भी 50 आदमी आ रिया है। देख आज थारा कसा हाथ पग तुड़वाऊं मैं भी। हाँ ठीक है, ठीक है, अभी पतो चल जाएगो कुण केका हाथ पाँव तुड़वाएगो। कितनी देर हो गई इनके यार, और कदे आएगा ई? हाँ यार, लड़नो भी है ने घरे भी जानो है। कदे लड़ांगा ने कदे घरे जाएंगा। अरे क्यों रे, ये जैकेट तो एक नंबर लग री है यार, कहाँ से लिया? इंदौर से ली है मैंने, वा भी 2000 की। अच्छा, और या मैंने भोपाल से ली है, 2 साल हो गया, कई भी नहीं होयो अभी तक। सुनो, 2000 भले ही खर्च करिया मैंने, पर ये में इतनी सी भी ठंड नहीं लगे। अरे वाह यार, पर म्हारी में तो ठंड लगे यार, और आज ठंड भी कितनी है यार। अने ई अभी तक नहीं आया यार, कड़ा कहता है कि एक एक बार और फोन लगा लां यार। हाँ। क्यों रे रवि, कहाँ तक आगा? सुजालपुर आगा? अरे तो जल्दी आओ यार। अरे अर्जुन, कहाँ तक आगा, कितनी देर लगाओगा यार? और सीहोर आ गया? अरे जल्दी आओ यार, कदे लड़ांगा फिर, सांझी हो जाएगी। सुन तो। हाँ। हमारा आदमी होन तो सीहोर तक ही आया अभी। अरे वो म्हारा आदमी होन भी अभी सुजालपुर ही आया है यार। यार आज तो बहुत ठंड है यार, अने उनका तो अभी टाइम लगेगो आना में। इतने अपन चल के चाय पिया यार। हाँ यार, चाय तो पिया यार, पर सुनो, देखो, पैसा मैं ही दूंगा। हाँ, पैसा मैं दूंगा। अरे नी यार, ये गलत बात है, पैसा मैं ही दूंगा। के दिन धार से पैसा मैं दूंगा। नी यार, पैसा मैं दूंगा। हाँ, हाँ, पैसा मैं दूंगा। अरे मैं दूंगा यार पैसा। अरे अपन फिर लड़बा लग गया यार, अपना आदमी होन आएगा जद लड़ांगा अपन। इतने अपन एक काम करां, चाय पिया ना, चाय वाला के पैसा नी देंगा। अच्छा। हाँ, या बात सही की तमने, उन चाय वाला के पैसे नहीं देंगा अपन। अन ज्यादा ही माथे आएगो नी तो अपना आदमी होन आ ही रिया है, ठुकवा ठुकू दांगा, अपन बाद में लड़ लांगा। ले भाई, दो चाय लगा, बहुत ठंड है आज। ठीक है भाई, दो चाय लगाता हूँ मैं। ये लो भाई, दो चाय। एक नंबर चाय बनी यार, मजा आ गया यार। अच्छा। ले भाई, आगा होगा, चलां अपन यार। चलो, चलो। अरे भाई रुको। अरे भाई, पैसे तो दे के जाओ। काय के पैसे? नहीं दे रहे पैसे। अरे कैसे नहीं दोगे पैसे? हाँ, नहीं देंगे पैसे, क्या कर लेगा तू? क्या कर लूंगा? अगर तुमने पैसे नहीं दिए, दोनों को बहुत मारूंगा। क्यों रे, कहाँ तक आगा अपना आदमी? अरे कई मालूम कहाँ तक आया यार। अच्छा, 10 रुपए की चाय के लिए तुम आदमी बुला रहे हो सालो? क्यों भैया, उनके कई ले बुलाए, मना ही कर दां अपन। हाँ यार, मना ही कर दां। हाँ अर्जुन। हाँ रवि। अरे नाना हो ना, मत आजो रे। अरे होगो रे हमारो तो काम।